Mino pawl in emergency in caan in pe leh la lai, an parah tampi lungawinak ka nei si timi kha ka run sim duh. Le tuizan ah mino thu thawn pehpar aw in Thuthang ṭha sim dingin ka vun zoh rero lai ah Gideon ih nunnak, Gideon le a ralkap pawl ih cangvaihnak te kha ka thinlung ah a rung lang zet ih, cumi lam kha ka run sim sal ding ih, ka topic kha ka run thleng deuh ih, cumi te si. Gideon, Laireltu, Thuṭhentu a tumpi 7, a fate 16 ihsin 21 sung ta kha, khami sung ta kha kan zoh ding ih, khami sung ta kha Bible Ca Thianghlim siarnak a hmaisa in ka run nei ding. 16nak ihsi khan ka run siar ding ih, 21 tiang kha ka run siar ding. Cun mipa 300 pawl cu bur thum ah a ṭhen hai ih, mi pakhat kut ciar ah tupaki pakhat, leibel kawlawng le a sungah meiser a ummi leibel a kenter hai. Cule annih in an hnenah, "In zoh uhla ka tuah vekin nan tuah ve pei. Zohhnik uh, ṭanhmun khuarnak tontir ka thlen tikah ka tuah vekin nan tuah ve pei. Tupaki ka phawt tikah keimah le ka zawng ih a ummi hmuahhmuah in ṭanhmun khuarnak pumpuluk kil kip ah tupaki phaw in Jehovah le Gideon ih ralnam tiah nan ti cio pei," tiah a ti hai. Cutin Gideon le a hnen ih um mipa 100 pawl cu zan ralven lai ta thoktir ralven an rak thleng awk pek ah ṭanhmun khuarnak tontir an thleng. Cule tupaki an phaw ih an kut ih leibel pawl cu an khuai. Cumi burbur thum cun an tupaki an phaw ih an leibel pawl an khuai. Meiser pawl cu an keh lam kut in an keng ih tupaki pawl cu an kut vorh lam ah, cule Jehovah le Gideon ih ralnam tiin an au. Cule ṭanhmun khuarnak kul in mipa pakhat cio an mai hmun ah an ding fingfing ih ralkap hmuahhmuah cu an tlan. An au ih an zam. Ca Thiang kan siarmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Gideon ih cabu sung ta hi kan zoh ding ih, a point pathum in ṭhen thum in ka run ṭhen ding ih, ṭhen khatnak ah, a pakhatnak ah cun an mai umnak hmun ciar ah an um timi te kha ṭhen khatnak a si ding ih, ṭhen hnihnak ah ṭhen thum ah an ṭhen aw ti a si ding ih, cu ihsin a pathumnak ah cun kenmi an nei timi kha a si ding. Khate thulu pathum khan Gideon ih tuizan ih ka siarmi te kha study kan run tuah ding ih, Gideon hi kan zoh a si le, mino pawl in Gideon hi kan rak theih dan, keimah khal in ka rak theih dan. Cun nannih mino pawl khal in nan theih dan ding ih ka ruahmi ahcun Gideon hi patarpi, khabehmulpi, saupi, ti hmemhmempi ding hrawng vek khin mitthlam in nan suai men ding ka zum. Cu vekin nu le pa minung tampi khal in cutin mitthlam in nan suai men ding ka zum. Asinain Gideon hi minote a si timi kha kan theih dingah ka duh. Gideon hi minote, micakvak, Manasseh cithlah, Manasseh hrin ihsi suakmi a si ih, cumi kha anih cu sangvut lo thlomi, fangcil reromi minung, lo thlomi minung kha a si, thazaang cak zetmi kha a si timi kha Gideon ih a background te kha malte in ka run rel ta duh. Curuangah Gideon hi putar a si lo ih, pacangpi tla a si lo ih, tlangval mi cak zet, thacak zet kha si. Asinain khakha tlangval a si lai ah khan Pathian ih a rak kawhnak tu kha ka run relmi sawn a si. Cule Gideon hi Pathian in a kawh tikah, a mi Israel pawl runhimtu dingah le a mi Israel pawl humhimtu dingah khan Pathian in a ko. Pathian in a kawh tikah Gideon in voi tampi a rak el nain Pathian hnenah hniksaknak a phunphun thaw in Pathian in a kawh tikah Gideon in el loin Pathian thu vekin nangmah ih i hruai dan vekin tiin amah zumnak thaw in ke a karcak. Cui ke a karcaknak, ke a karnak ihsi in Pathian ih a fial vek ih a tuahnak ihsi in Israel mipi pawl a hruai ih, cui Israel mipi pawl a hruainak hmun ih ral an donak hmun ih thuanthu kha tuizan ah kan zoh dingmi a si. Cule a hmaisa bik ah cang 21nak ih kan siarmi, a tumpi 7 cang 21nak ih kan siarmi ah ziang kan hmu ti si le cu, cule ṭanhmun khuarnak kulh in mi pakhat cio an mai hmun ah an ding fingfing ih ralkap hmuahhmuah cu an tlan, an au ih an zaam. Himi ah an mai um hmun ciar ah an um ih a ti. Mai um hmun hi a rak thupi tuk lawmam. Tuisun ah, tuizan ah, ziangtik lai caan khalah kawhhran ah, innsang ah, cuihsi in pawlkom ah a khuitawk hmun kan hnaṭuannak hmun khalah kanmah le kan dinnak, kanmah le kan um hmun kan theih lo ih kan vah ciamco a si ahcun mi hnaihnoktu men hi kan si. Company hna kan ṭuannak ah, kannih plumbing pawl hna kan ṭuannak ah, mi thar pawl hi, kanmah, keimah khal ka thar lai ah a si thotho. Midang khal an thar lai ah an rung lut ih, ziang tuah ding, sobul, fitting, 90, 45 ti tla kan rak thei lo cu mu. Khativek dinhmun lai ah cun, a ṭuantu in zirhtu pa cun hetchet law tin in zirh ih in sim nain, ziangmi dinhmun ah ka ding ih, kei hi ziang ka si timi hi, ziangmi ka la ding ih, ka i zirhtu pa hin ziang ha a ṭul ih, ziang ha a haimi timi tla khi kan rak thei thei lo li lo ṭheu. Cucu mai um hmun, kei hi ziang ka tuah ding timi kan zir rero lai ih training kan kai lai tak a si. Asinain cuih training kan vun kai, kan vun thiam thluh hnu ahcun tuisun ah himi ka tuah ding kan ti, thaisun ah himi ka tuah ding kan ti, kanmah kan tuah ding, kan position te kan tuah dingmi kan thei. Maw, kei cu PVC ka glue, kei ka tan, kei pipe ka tuah ding, kei tidai line ka tuah ding, kei gas pipe ka tuah ding kan ti, kannih plumbing pawl hnaṭuan a si le. Cuvekin set zung ih hnaṭuan pawl khalin, cuihsi in company a phunphun hnaṭuan pawl khalin, mah le ṭuanmi, mah le area hi ziang ka tuah ding, ka ti ding timi kha kan thei thluh ih cumi kha kan ṭuan thluh. Tin tuahtu pawl khalin, tin tuah caan ti, tin sii hnih rero, tin sii hnih lai ah, eh, hi kei ka hna si lo, tin nang hi tin sii hnih ding ti lai ah, ziang saw a kut vek tla, lo sin vek tla hnih ciamco awla, lo le a ke, a ke tin vek tla kha kut tin hnih lai ah, ke tin tla kha na duhnak nak hnih awla a ngah lo cu si lo maw? Curuangah kan ṭuan dingmi, kan tuah dingmi kan theih kha a thupi tuk lawmam. Cucu kanmah le umnak niya te, position te ih kan um kha, kei hi ziangmi tuah ding ka si, kei hi ziangmi dinhmun ah ka ding timi kha kan thei awk a ṭul. Cuvekin kawhhran khalah mino in, mino chairman a si vekin, secretary a si vekin, treasurer a si vekin, nubu in chairman a si vekin, secretary a si vekin, treasurer a si vekin, cun deacon ah chairman a si vekin, secretary, treasurer, pastor in amah pastor, a dinnak, kan dinnak ciar kha kan theih lawngah kan hnaṭuan kha a tluang thei ding. Kan dinnak, kei hi ziang ka tuah ding timi kan theih lo a si ahcun, kan kiang le kan kap ih hnaihnoktu men kan si. Mi hnaihnoktu men kan si. Fehdan hmaan lo ih fehtertu men kha kan rak si ṭheu. Curuangah kanmah le kan dinnak, kanmah le kan umnak hmun kha kan theih feng kha a thupi tuk lawmam. Gideon le a ralkap pawl cun anmah le an dinnak hmun ciar kha fel tein an thei ih, cuih an dinnak hmun ihsi in an tuah dingmi an tuah ih, an ṭuan dingmi an ṭuan ti kha fiang zet ih kan hmuhmi a si. Himi ah ka run rel duh bet mi cu ziang a si ti le cu, mai dinnak hmun, mai umnak hmun ih um lo ih a poi dan kha Bible bung cang pahnih te ka run la kei ka run rel ding. Dungthluntu a tumpi 20 a fate 9 ah khan ziang kan hmu thei ti le cu, Paul ih Thuthang ṭha a sim rero lai ah zaha sangkate phar rak to kha, a hmin kha Eutychus. Tu tahṭhimnak ah hi sangkate ah hin nauhak pakhatkhat, culole tleirawl pakhatkhat khi va to uh la, kei in Thuthang ṭha sim rero sehla, hi tokham ih ummi ah hin. Cuvekin Paul ih Thuthang ṭha a sim rero lai ah Eutychus khal cun sangka ah a rak to. Paul in Thuthang ṭha a sim ih cuih sangkate a tonak ihsi ahcun, Thuthang ṭha a sim a rei tuk tikah a sing ih a rak itthat. A rak itthat tikah zianghman a thei nawn lo ih, inn ṭhat thum tlun sin a tla, leihnuai ah a tla ih, cuih a tlak tikah an vung zoh tikah cun a hnuai an vung thlen tikah cun a rak thi zo. Mai tonak hmun ih to lo, mai umnak hmun ih um lo. A poi dan zia cu khakha Bible bung cang pakhat. A pahnihnak ah, tui laireltu ka run siarmi sung ihsi in ziang kan hmu thei ti a si le cu, a tumpi 14 a fate 1 khin vun siar uh la, ziang nan hmu ti a si le cu, Samson ih thuanthu nan hmu ding. Samson cun khai a tumpi 14 a fate 1 sungah cun Ṭimnak khua ah a vung suk ih a ti. Cunah Filistin nunau a vung hmu a ti. Cuih si in a tumpi 16 a fate 4 ah vung zoh lio la, cumi ah Samson cun Filistin ah a vung feh lala ih, ziang khua, Gilib khua ih nunau nu, hlawhhlang nu a vung hmu lala. Curuangah Samson kha Pathian in hriak a thi ih, na suai sin, samtan lo ding timi kha a si. Asinain a feh lonak ding hmun, a tuah lo dingmi, a hmaisa deuh ahcun a tuah lo dingmi a tuah. Cuih nunau nu a vung hmuh tikah nupi ṭhit a duh ih, nupi ah a nu le pa in ṭhit ta uh ti, nupi an ṭhi. Cumi a fehnak ah cintit thawn an tong aw, cintit a that ih, cule khon cuih cintit cu, hmaisa feh ṭum a khat an vung feh liah, cintit sungah khuai in bu a rak khuar, khuai tizu tam em em, cumi cu a la ih a nu le pa khal a pe ih, cutawk hmun khalah a vun keng, a fala lennak hmun khalah, a nupi neihnak puai hmun ah. Cutikah Filistin mi minung 30 a ko khawm ih thu a polh riai. Sahrang kai sin ziang a ti ha. Midehtu ihsin a ti kha. Kha Bible kha vun siar uh. Cumi thu a polh tikah zohman in a thei an um lo. A thei an um lo tikah a poi dan zia te kha si ka rel dingmi. A thei an um lo tikah cun cuih Filistin mi pawl in a nupi hnenah, "In sim lo a si le, na pa le na nu ih inn le lo pawl a zaten kan ur thluh ding," an ti. Cutikah nunau tifam cu an thiam tuk cu, a vun thlem thlem ih, "Sonte, sonte," a vun ti maw? A hnakawm ah thek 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 a vun ti cun a vun phuang aw. Cutikah mi a thah lo dingmi minung 30 Filistin mi a vung that thlang. Cutikah an ral aw sinsin. Curuangah kan umnak ding hmun le kan feh lonak ding hmun ih kan fehnak ruang ihsi khin thil poi tuk a rak suak ringring ṭheu a si. Kansas City ti aw, tuiṭum ah khan, kawhhran, Halkha lam kawhhran ṭhen awmi kha, Kentucky sawn ti aw. Cumi ah tla khan, ziangmaw cang ahcun chairman pa tla kha, a hei khi pastor deuh a si lo sawm ti tluk khi si. Cuih si. Pastor pa kha tla kha, "Hei, chairman si lo sawm maw hi, president deuh so si," ti ding khi dinhmun ah khin a ding lala cu. Anmah chairman si le chairman ni ah um men seh. Pastor si le mah pastor ding ni ah um men seh. Buainak suak lo dingmi kha si. Curuangah kan umnak hmun, mah le umnak, mah le sinak, mah le tuah dingmi, mah le ṭuan dingmi kan theih kha a thupi tuk lawmmam. Cumi kan theih lo a si le, mi hnaihnoktu men kan si. Curuangah Gideon le a ralkap pawl cun anmah an dinnak hmun, an umnak hmun, an ṭanhmun khuarnak hmun kha an thei tuk, an tuah dingmi kha an thei tuk tikah ral an nehnak kha si. A pahnihnak ah ziah kan hmuh thei ti si le cu, hmun thum ah an ṭhen aw. Cang 16nak ah khan kan hmu ding. Ziang ruangah ha Gideon le a ralkap pawl kha hmun thum ah an ṭhen awk? An do dingmi Midian ral pawl kha tampi an si tikah, cuih ral pawl a burpi um kha minung 300 in va do ding kha an si. Cutikah cun Gideon in hmun thum ah a ṭhen ih, cuih hmun thum ih a ṭhenmi cu nannih hin ah, nannih phuai hi tawkah, nannih phuai tawkah, nannih phuai hi tawkah um uh a ti. Hmun tin ah a umter thluh. Hmun tin ah a umter thluh ih cutikah ral an va do. An va do tikah anmah le an um hmun ciar ah an um ih an va do tikah khatawk an va donak hmun ihsi in ral a tlanmi pawl tlan thei loin a zaten an rak kulh thluh ih an thah thluh theinak a si. Himi in ziang ha tuisun ni in simmi, himi in ziang ha kawhhran ah a rel duhmi, himi in ziang ha bulpak kan innsang nunnak ah a sim duhmi. Kawhhran khalah nubu an um, mino an um, dikhawn a um. A phuai tete in maw? Department, department tete in. Asinain cui department, department tete pawl cun an ṭuan dingmi, an tuah dingmi kha an fiang thluh, an thei thluh. Cutikah kannih Laimi pawl, Dr. Laltin Hrei a simmi hi, Laimi le ṭhen awk hi a ṭhen in a ṭhen aw thei lo a ti i, kawhhran khal ah siseh, cui si in a pawl kom zawng khal in siseh, ka vun tinak san cu a group in hnaṭuanmi hi tu himi ah hin ka rel duhmi a si. A group in hnaṭuan hi Laimi hin kan harsat zet. Pawl kom awk le hmun khat i finkhawm awk i a dangdang i si in hiti komkhawm awk i hnaṭuan i a rah pakhat rah suahter ding hi Laimi hin kan harsat zet. Cumi cu ziang a si ti le tahṭhimnak ah tui CBA ah hin kawhhran 40 kan um. Hi kawhhran 40 pawl hi zomkhawm aw in CBA pakhat ah hnaṭuan tlangnak hi nei lo sehla. Tui CBA ti i, Malaysia siseh, Kawlram ah siseh, hmun tin ah hna a ṭuanmi pawl hi pakhat hmanh hna a ṭuan thei lo ding. Himi zat hnaṭuanmi hi ziang ti lam hmanh a suak thei lo ding timi khi za a za rel ngam a si. Local kawhhran, hitihin ka vun rel kei kan fiannak dingah. Kannih CBA kawhhran sungah member a nei tam bik cu FBCI an si, Falam Baptist Church an si, tu hi minung 2000 zik te an kim thlang, cu hmanh kim deuh hrih lo. Cui si in unau Hakha pawl kawhhran ah cun minung 3000 le ti, 4000 zik tete an um kawhhran pakhat ah. Cumi ah a kum kha cu ka vun hngilh i, cumi lai ah CCOC second round rak ti lai, background kha malte ka vun rel sal duh i, cu lai ah CBA kawhhran hi, kawhhran komkhawm mi zate mipum hi minung 3600 hrawng lawng kan rak si. Cu lai ah Sarhe Kio i kawhhran a rak ṭuannak ah khin minung 3400 le ti 500 zik te an rak kim. An kawhhran member le CBA member zate rak bang aw zik te kan si. Cu lai ah, cumi lai ah an rak timi cu ziang a si ti le cu, hi Sarhe Kio i pastor ṭuannak kawhhran zat te men si CBA cu a ziang tham hman an si lo pi an ti. Asinain Pathian i sunlawinak ding hram ah hmun tin ram tin kawhhran ah, kawhhran tin ah minung 30, 40, 50, 100 a ummi ti vun khawm awk a si tikah, CBA level pi hna vun ṭuan tikah, CBC thaw in kan hnaṭuanmi a thlau a cuang lo. Minung tam lutuk ruangah khan tihlut thlawi ṭuan theinak kha si cuang lo. Asinain minung mal tete, a group mal tete khal kha ṭuan dan thiam i hmun khat i ti kan fin khawm awk a si ahhin cun, hna ziangkim hi a ṭuan thluh theih timi te kha himi ahhin a rel duhmi, a sawh duhmi a si. Cuvekin local kawhhran sung te khalah nubu department lawng kha cak ciamco sehla, pa ho pawl ziang ti thei cuang an si a la an ti men ding. Cu lo le mino pawl lawng kha ti vo vo num ciamco hai sehla, nu pawl kha ṭih hlah, deacon, kawhhran upa kha ṭih cuang hlah, anmai thuthu i kawhhran kha ran lawk mai kha an tum lala ding. Cutikah kawhhran ah ziang har a suak, buainak a suak thluh. Curuangah kawhhran sung khalah deacon in a nubu cu kan hnuai nan si si, mino cu kan hnuai nan si si ti, himi tuah uh, himi ti uh ti deacon pawl kha vun awk ciamco ding a si cuang lo. Asinain a group in hna kan ṭuan tlang kei uh. A group group in hna kan ṭuan tlang kei, a lu ah kan pehzom aw thluh kei uh. Cumi lawngah kan hnaṭuan kha a hlawhtling ding a si. Cumi thute ah Rom a tumpi 10 a fate 14, 15 ah ziang ha kan hmuh thei ti a si le cu, thlahtu um loin simtu an um ding maw ti. Maw? Simtu um loin ziangtin so an theih thei ding ti kha si. Curuangah a thlahtu khal a um a ṭul i, a simtu khal a um a ṭul i, a ngaitu khal a um a ṭul. Cu lawngah Pathian thu kha, thutak kha an theih fiang ding. Simtu lawngin sim rero sehla, ngaitu um lawn. A sim rero kei rawl ei ding le ziang so fehnak a neih nawn lo tikah cun, khayan ah lamzin ah va thi men kei cu. Curuangah a feh theinak dingah a lansazik hrangah a in ding hrangah petu, a thlahtu khal kha um a ṭul a si. Cuvekin hnaṭuannak ah khan mah lawng ṭuan in hlawhtlin a theih lo. Curuangah a bur i hna kan ṭuan tlang a ṭul. Pakhat le pakhat ti kan pehzom awk i hna kan ṭuan tlang a ṭul timi hi, hi tawkah hin ka run rel duhmi si. Cun a pathumnak ah 20nak i ta kha ka run la hrih ding. Pathian Thlarau huham cahnak kan ken lo i, kanmah i huham cahnak le kanmah i fimnak le kanmah i theihnak kan ken sungah si hin cun, Bawipa Pathian kha nangmah hmangin ziangtik hmanh ah a sunglawi dah lo ding i, nangmah hmangin Pathian sunlawinak khal kha a lang dah lo ding. Keimah hmangin Pathian sunlawinak khal a lang dah lo ding. Curuang kan ken dingmi hi Bawipa i huham cahnak siseh, kanmah i fimnak le kanmah i huham sawn si loin Bawipa i huham cahnak siseh. A pahnihnak kan ken dingmi ah Rom a tumpi 1 a fate 16 ta thuthang ṭha kan ken a ṭul. Bawipa i thuthang ṭha kan ken suak i, Bawipa i thuthang ṭha sim le phuannak ah, cu si in Bawipa i thuthang ṭha mi in rundam fate an si theinak ding i a keng suaktu, a au suahpitu, a feh suakpitu, a ṭuan suaktu, a petu kan si ding hi a thupi tuk lawmmam a si. Curuah pahnihnak in a ken tengteng, ka ken tengteng dingmi cu Bawipa i thuthang ṭha hi siseh, rundamnak thuthang ṭha hi siseh. A pathumnak kan ken dingmi ah Efesa a tumpi 6 a fate 17 sungah Cathianghlim, Bawipa i kamsuak thu hi a ti. Mi hmuahhmuah rundam an si theinak dingah Bawipa i kamsuak thu lawngin a ti kha. Curuangah Bawipa i kamsuak thu, Baibal Cathianghlim hi nang le ken kan kut kaih dingmi a si. Efesa a tumpi 6 a fate 17 in ka thei ko. Curuangah zumtu u le nau kan zate in kan kut i kan ken dingmi hi Bawipa i huham siseh, a thuthang ṭha siseh, a Cathianghlim siseh, cumi cu kan keng ringring kei uh, cat lo bang loin. Timi hi tuizan ah ka sawm awk duhmi a si. Cun hi tawkah kan hmuhmi cu ziang a si ti le cu, 18nak ah tupaki ka phawt tikah keimah le ka zawng i a ummi hmuahhmuah in ṭanhmun khuarnak pumpuluk kil kip ah tupaki phaw in Jehovah le Gideon i ralnam tiah nan ti cio pei, tiah a ti. Curuangah kan kut i kan kenmi hi a lak men si loin Bawipa i sunlawinak hrangah hmansuah tengtengmi a kengtu kan si ding hi a thupi tuk lawmmam a si. Tuizan i zumtu u le nau kan zate in hi Gideon i thuanthu, ral a donak i si thuanthu kan siarmi si hin, kan hmuhmi si hin, kanmah le kan umnak hmun ciar ah kei hi ziang mi tuah ding ka si, kei hi ziang mi ṭuan ding ka si timi hi kan thei awk lo si le, training kan kai kei uh, training kan la kei uh, kan zir kei uh. Cule kan umnak ding hmun, kan tuah ding mi kan thei ding ih, mi hnaihnoktu si loin, mi ṭhangharhtertu, mi bengvartertu ah kan suak ding a si. Cun a pahnihnak ah, keimah lawngin hna ka ṭuan thei lo, keimah lawngin thil ka tuah thei lo ti thei in a kurpi hnaṭuan dan kan zir kei uh. A pathumnak ah, ka ih a thu le a hla lawng men si loin kan kut in ziangtik lai caan khalah Bawipa ih huham cahnak kan keng kei, Bawipa ih Cathianghlim a suanzan kan keng kei, Bawipa ih thuthang ṭha ziangtik lai caan khalah thlah loin kan keng kei. Cumi thawn ke kan kartlang kei uh ti hi tuizan ih ka sawm awk duhmi a si. Kan zate hrangah Pathian thangin thluasuahnak in peksak hram seh. Kan caan chairman khatah kan ap ding.